To, linba tuun na Scarp FM loon. Wun ji koo Scarp FM, ti tɔkin Scarp FM poe ki loon tin tiar sɔkul, Mɔb dankaar nba bo tee biaŋinba. Ŋaan ki li ji bool dinna nba na, ki ti loon sɔkul, fininba mɔk di dukit ki bo loon na, Mɔb dankaar be. Fan gbii Scarp FM, Azuma daar bia ki gbiintir, taa mɔk labaar nba ki saan saa jiin Mɔb dankaar po. Ki saa fin tee Wun nikper wun, ki ŋmakitir waas, ki Mɔb dankaar kan but. Ni po man sɔkul, Chamba Nyimɔn Duut Kɔnbian. Bi ji faa lolin, lolin, lol chinchin. Li gar leŋ, lanne ji tuu baar. Ba faa lolin, lolin, lol chinchin, ki bia, yeri bia mɔ. Yeri mun bia. Chamba biiri be, ki bi lorin ma, lorin jati, ti poro biiri be, ki bi lorin ma, lorin jati, lorin jati, lorin jati, lorin jati. To, yeri ba mun biaŋinba na. To, bi lor ki gben yomba. Bi be tuu faa bor, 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 bor. Firima bi saa meena, o, ba bi lor kunna, bi lor gben niina. Bi ji yir paak, bi ji ki li tee jua ye. Bi saa boonu bore. To, li tee bi saa boonu bore mɔ, li mɔk bi ya faa biaŋinba, pi kpari dokun kona, pi kpari dokun kona, pi kpari sigimina, pi kpari dokun kona, pi kpari sigimina. Li faa mun bia ben ne ki bi tuu faa. Bi saa boonu bore na, bi ji faa na, a ben siamga meena, bi ji saa boonu bore na. Ala, wanna Mɔb gingana kul mɔk paak, ki a li ki kaar, a ŋaak niŋ, a ŋaa saa fit bann linba tuun, linba tuun kpa na. Meena, yomba na na, bi ji saa, ai, numba bo ki mi ye ki ye to ko, ne ŋaan wu saa ba so gan ne tuu. Ni po bonchiann. N loon kin bann, lanne tee kun kona nan buta na. Pi kpari dokun, pi kpari dokun kona. Pi kpari sigimina. Pi kpari sigimina. To, boonu yaa gingana i na. To, Chamba Tibenu, waas, i yoe na. To, ni pook man bonchiann. Ki bi ji baa boonu niŋ tun, lanne tuu tun leŋ. To, bi ji baa boru bor yo ma, bi ji to yeese, ŋaan yeesu nin mɔk boru nan baa yeesi biaŋinba. Bi to yeese. Bi to yeese. So boonu ba to yeen linba na ti yil bi to yeese. Bi to yeese, bi yiin ne bi ya bi kan yeesi ye. Bi to yeese. Boonu boonu. So fininba ki mi ko fininba mun daa gbii akiliti a sinsin ni bi to yeese boonu boonu. Boonu boonu bi to yeese. To, daan ni baa ŋaana, bal ni banta banna to yees. Yena yet ki gben, lua mun yet, lua yet, lua yet ki nan baa ŋaana wa. To, ti saa gbiint baa to yeesi biaŋinba. Bi to, bi faa gingana na ba, bi tuu faa, ba i n loon kin faa gingana ne, ki saa ŋmin, ki yeesi, kin got. La, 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 la. Nye jawa. Gbantora, numana, teme bare, kunkwandini, kija pundi, kututu wasi, kutu binyami, biginyami, somiye. La, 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 la. Teme ne, te bare, kunkwandini, jabutini, kija pundi, binyami, biginyami, biginyami. La, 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 la. I jawa, teme ne, kete bare, kunkwatini, jabutini, keyang yeti, kepukutoni, keja puni, keja muri, keturbu wasi, banyani, bakanyani, samiye. To, ni pook man. N duk boru ka, ki mɔk bi kaar. Mɔb bi kaar na, li tee linba mɔk yan bonchiann, ki tee linba mɔk paak, ki tee, li tee yann ka. Ni pook man bonchiann na yaa wanna. Chamba Nyimɔn Duut Kɔnbian na. Lanne ji saa tuan linba na paak. To, bi gben bi yeesi, gben yomba ki baar, ki ji yen baar, ki bi ji ka kun, ki gben. Li yeni jik. Li tee ku tee kɔŋ i ye. Bi kpaŋ gben bi ji kɔnnaa dudu ji to ma. Kɔntaar, ŋaan bi kɔnnaa dudu na. Li tee kɔŋ i ye, ŋaan wu tee porik ki ba piin jok. Bi lee piin jok jati cham. Bi lebit kɔntaar ye, ki ba loolin ba bi ji faa saa. Ŋaan pinpiiki ŋanna, ki bann woo tee kɔŋ. See ki bi faa kɔntaar. Woo tee porik, ba faa jok, ki saa lebit. Faa piak laa kpan piin ka piak tantu. Mɔtana ŋaan n kpan so yann nan li want na Mɔb dankaar na. A boi ka laafia ye ki be ŋaak ni, ki baa kpe ŋaak. Ŋaan tee wunba mi Mɔb dankaar nba bo tee biaŋinba. Koo kun man kaar nba tee biaŋinba. A saa fit mi linba tuun yo bia. A kpan sii mi linba ne want, a kpan be ŋaak a meena, o, baa bo nyii boonu boonu ŋaa bi ji jeŋ, ki bi ka kun gben ne, bi ji saa kaate na. A ji laa ki wu tee kɔŋ i ye. A boi ki mi, daana ma wa tee kɔŋ, wa tee kɔŋ na. Gingana ne saa wanna wu tee kɔŋ i ye. Wu tee porik i ye, gingana bia saa wanna wu tee porik i ye. Ba ji porik ki ba piin jok. Geŋ bia, li tee ki u mun bo tee kɔŋ i ye ban piin kɔntaar, kɔnnaa dudu. To, bi ji saa i ne. To, ti jiir nan u tee kɔŋ i ye. Yaa tee kin kɔŋ na, kɔnnaa dudu maŋ kin gbat. To, ti jiir na u mun bia bo tee porik. Fan porik yaa gingana mun ki ti got. Ni pook man bonchiann, li want nan jua yaa yal e na. Ki bi ji faa na, ki ji saan nan kaate. Kaate niŋ ne, bi saan kaate niŋ ne. So bi be sii baa kaate niŋ, bi yir ne bi ji piin sikin, sikin, okay. Ba bi ji baa kaate niŋ, kan be bi faa ne, sikin, sikin, sikin lim, sikin, sikin, sikin lim, sikin, sikin, sikin lim. Wanna bi lo mi sikin. Ba nan tee ne na. Ka wanni niŋ i na. To. Sikin, sikin, sikin lim. Kaate niŋ yaa faanu i na. So li ni bi lo ti tukume, a bin ji sikin. Ni pook bonchiann. Ki Chamba Tibenu, waas, mɔtana nba na, sikin, sikin, sikin lim me, ki ti loon. To, Chamba Tibenu, waas, i sama. Sikin, sikin, sikin lim. To, ni pook bonchiann ki leŋ na bi ji saa, bin ji sikin ba nan ti na tiŋ niŋ. To, kin yan boi laa ni, jua yaa sanjok ki ti tɔkin na, ŋaan nan poo yaa la, li mɔk bɔkitu. Li mɔk bɔkitu, li ki man ti ki yab ka, li bɔkitu ki yab. Li bɔkitu kpan tee siaminba ka, boonu ba be ne, jua mɔk boonu, poo ki mɔki. Ki bia jeŋ, poo bia kpo ki bia piin gingana. Li mun bia mɔk ba tuu faa sen gingana biaŋinba. Fin be saa faa nba na poe, poe ye kaa, ki bi sen gingana biaŋinba na. Li tee poe ye ba faa bor, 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 bor. Bor, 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 bor. Bor, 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 bor. Bor, bor ki yaŋ tar mun na. Bi faa ne gben, bin faa tarin tant, tarin tant, tant. Tan, tan, tan. Bi faa ne gben, bin faa kɔn daŋ falintant, kɔn daŋ falintan biini, daŋ falintant, kɔn daŋ falintan biini. Bi gben ŋaan bi faa ti yaa naan dii, sɔra kɔ, ti yaa piar mɔt, sɔra kɔ, ti yaa naan dii. Leŋ ki jaa ba na na, li tee poo kume. To, yeni a ji meena, poe kaa na, ki bi faa ŋaan boorin ba na na. To, ni poo bonchiann, n bo loon, because taalin tantin, tantin ba na kul nan bolbol na, ti pɔŋ laŋa na, ŋaan ji loon ti yaa naan dii, sɔra kɔ, ti yaa piar mɔt, sɔra kɔ ne, ki tin laa laa saa biaŋ man. To, ŋaan tuu nan joont, ŋaan bi to piin. Dɔŋ falintant, kɔn dɔŋ falintan biini, dɔŋ falintant, kɔn dɔŋ falintan biini. Ŋaan ti na ŋaan ti pɔŋ faawa, so wunba be u ki. Ti ra faa ŋaa ne, ti ji nyii leŋ pokin ŋana no, ti ji nyii leŋ, ti ji saan ti yaa naan dii, sɔra kɔ, ti yaa piar mɔt, sɔra kɔ. Ŋaan ji tee boru munlee ŋaan ki pɔŋ jua yan ne. To. Ŋaan boru nan tarin tarin ti, ni kur ŋaan ti yɔɔm. So boru munlee. Paam be poo niŋ, ki kaa jua yan niŋ. To, n loon boru munlee maŋ e ki yin faa. Baa piin nan lanne. Baa piin nan dɔŋ falintant, kɔn dɔŋ falintan biini. Ki nyii leŋ saan lanne. Ki saan ti yaa naan dii, sɔra kɔ, ti yaa piar mɔt. Nan sɔɔ pɔŋ bi faa bol bol bol. Nan taalin tan tan tan. Ki gara. To, ni po, to, faan nimbaak ki bi wann na Chamba Tibenu, waas.